Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Jenki mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Mir waren hier stehgebliwwe, als mer in der Krankestation rausgemisst hen. Jetzt hemmer hier e bissel Unmuß veranstaltet un den Androide gekillt. Un jetzt heeßt's raus hier un ich muss grad mol uff die Kart nochmol gucke, wo mer hie missen. Do missen mer hie. Ich nemm mol a, durch die Notaufnahme könne mer hier net durch. Der Weg werd höchstwahrscheinlich versperrt sei. Awwer mir probieren's doch emol. Jetzt heeßt's hier, oh oh. Ich bass do liewer uff bei so'm Quatsch. Okay, hier is natürlich zu. Das heeßt, do könne mer net durch. War jo klar, dass uns der äfachste Weg mol wieder versperrt werd. Ich sollt irgendwas zur Ablenkung nemme, falls Mensche kummen. Do dät ich sache, Geräuschemacher, der hat sich immer ganz gut bewährt. Do sehner, was ich gemeent hab. Des Geifernde hier, des misse mer meide. Do hockt's Alien un do lauert's schon. Deswege gehn mer hier außerum, dass es uns net greift. Oh Jesses, ihr Leit. Ich... Oh. In der Näh hockt's uff jeden Fall. Deswege hier durch. Kann ich mich hier irgendwo versteckle? Nee, natürlich net. Dann bleiwe mer jetzt erscht mol hier unne drunner. Okay, erscht mol kä Geräusche hier. Huh, do misse mer hier durch die kleine Räume durch. Dann sin mer do wieder im Hauptgang un dann könne mer do entlang zum Fahrstuhl. Do klettert's grad durch die Schächte, seh ich. Okay. Also weiter hier, vorsichtig. Do is es net, okay. Oh, wunderbar. Dann erscht mol hier in de Schrank. Puh, do sin mer erscht mol sicher. Ja, do rennt's grad durch, hab ich, glaab ich, gesehe, oder? Es is uff jeden Fall verdammt noh. Oh Gott! Oh, Scheiße! Okay, das hat uns gehört. Das war Scheiße. Das war net gut. Oh Mann, do hab ich anscheinend irgendwie zu viel Lärm gemacht oder irgendwas. Hab mein Geräuschemacher, mein Geräuschermittler drauße gehabt un dann hat's mich wohl gehört un is in dem Moment zu mir gestürmt. Oh, ich hass den Part. Ey, es is doch ätzend ohne Ende. Okay, Geräuschemacher brauch ich trotzdem noch, falls irgendwas is. Oh Mann. Ich kann net beschreibe, wie sehr ich grad so Schiss hab. Aber ich will's einfach nur hinter mich bringe. Schnell durch hier. Jetzt klettert's hier wieder irgendwo rum. Ja, do is es fort. Ich mach, dass ich in em Rutsch durchkomm. Das is immer s Beschte. Zu lang zögern gibt ach dem Alien zu viel Zeit, sich zu sortiere. Deswege sollt ich mich do besser... Oh nein, do is es! Hau ab! Hau ab, du Riebenickel! Geh do driwwer hie. Ah, da, viel Spaß damit. Ja, bleib mol do. Okay. Schmeiß mer grad noch e Rauchgranat hinnerher. Nein, was war dann das en Quatsch? Oh nein. Irgendein Quatsch hab ich gemacht. Un Mensche sin anscheinend grad dabei, das Alien anzugreife. Das war net so s Cleverschte, glaub ich. Okay, die Wurfqualitäte müsst mer hier noch erheblich verbessern. Die pfeffert das immer in em Rutsch durch, das is net gut. Jetzt seh ich zumindest Alien wieder. Un es sieht mich, glaub ich, ach derzeit net. Das sollt ach so bleibe. Geh grad vorbei. Geh bloß vorbei, ich sag das. Oh Mann. Okay. Jetzt is es do durch. Blendgranate wär, glaub ich, noch e bissel besser. Jetzt hat sich's do hie versteckt. Okay. Oh, mein Mund is total trocke, ihr liebe Leit. Ich, oh, bin grad am Zittern un am Mache. Sollt mer vielleicht do rei? Okay, es is wieder in der Näh. Ich verhalt mich erscht mol wieder still hier im Schrank. Sind grad 5 Minute rum und ich kumm mer vor, als wären's schon 20 Minute. Okay. Oh je, oh je, oh je, oh je. Do irgendwo in de Näh muss es sei. Ach du liebe Zeit. Do muss es ganz in de Näh sei grad. Ich guck grad uff de Kart. Efach nur de Korridor runner. Und dann do entlang. Okay. Jetzt heeßt's Fingerspitzegefühl. Unner die Bette kann ich wenigstens noch krieche und Schutz suche. Okay. Oh Mann, ich hass des ach mit dem Licht hier. Man sieht nur Blitzlicht, also for'n Epileptiker is des mal absolut nix. Dann müsse mer do lang. Boah. Ich hab en total trockene Mund, ihr liebe Leit. Do is noch eener. Den kenne mer noch fleddere. Dann muss ich hier lang jetzt, ne? Wenn ich uff de Kart des richtig in Erinnerung hab, müsste mer do eigentlich jetzt sei. Durchatme. Sind gleich durch. Hänn's gleich gepackt. Puh. Bitte lass mich des jetzt noch packe, Spiel. Okay, okay. Entkommen Sie durch den Empfang der Krankenstation, ja. Do start ach schon e Sequenz. Uah. Uah, nee, geh fort. Was zur Hölle? Okay. Die Explosion hat's sofort gelockt. Entkommen Sie. Oh, jetzt geht aber die Luzi ab hier drin. Okay, wo muss ich lang? Entkommen Sie. Do liegt noch en Mensch. Boah, scheiß die Wand do. Do hat doch de Deiwel in de Garte gschisse hier. Des gibt's doch gar net. Do komm ich ach net durch. Do komm ich irgendwie noch durch, okay. Wieder en Doter. Ethanol und Revolvermunition, okay. San Cristobal Krankenstation empfiehlt Seegson Krankenversicherung. Do hämmer noch was zum Abspiele. Lingard, mein Name ist Julia Jones. Ich bin Journalistin und berichte über die Stilllegung der Sevastopol. Ich hatte gehofft, Sie wären zu einem Interview bezüglich Ihrer Erfahrungen auf der Station bereit. Bezüglich begrenzter medizinischer Mittel, psychologischer Auswirkungen der Situation im Weltraum auf Patienten, solche Dinge. Aber im Ernst, Doktor, ich habe gehört, dass es vor kurzem zu einem Vorfall auf der Krankenstation kam. Niemand scheint Genaueres zu wissen. Doktor, wenn auf Sevastopol die Gesundheit vorliegt, müssen die Menschen davon in Kenntnis gesetzt werden. Ich arbeite unabhängig und unparteiisch. Ich habe keinerlei Firmenzugehörigkeit. Ich habe geben können. Ich erwarte Ihren Anruf. Boah, des Gebabbel, des hat mer jetzt wahrscheinlich gar net verstann, aber unter denne Umstände war des einfach nur, damit ich den Gegenstand hab. Und jetzt wieder hoch, kletter schon, Mädel. Hopp, Amanda, des packscht. Ah, sind doch nur e paar Verbrennungen zweiten Grades. Die kriegen mer hie. Wenigstens war's Alien net noch dabei. Des is zum Glück abgehaue bei dem Feuer. Okay, spring und pack dich. Oh, du wirst dich doch jetzt wohl noch halte kenne, Mädel. Hoch mit dir! Gewittergunnerkeidel noch emol, do hämmer's grad noch gepackt, ne? Oah. Ich muss sage, in dem Deel geht richtig die Luzi ab. Mir geht ach ganz schää die Pump grad, es is Adrenalinschub hoch drei. Okay. Okay, mir sollten uns mol heile. Der ihrn Arm werd noch ach total zerstoche sei, so viel Medikits, wie die sich do nei pfeffert. Okay, des hämmer noch mol e paar. Von denne sollt mer noch mehr baschtle. Do hämmer wenigstens ach die Baschtelkomponente noch in der Rückhand. Kenne mer noch irgendwas mache? Molotow-Cocktail kenne mer net. EMP-Mine vielleicht? Nee. Okay, von annerem Zeug hämmer leider zu wenig. Ich bleib jetzt erscht mol bei de Blendgranate, falls nochmol Alien oder Mensche kumme. Des verschreckt des Alien wenigstens, wenn's geblendet wird. Hoff ich. Wow, wunderbar. Wo sin mer dann jetzt von de Kart her? Entkommen Sie, immer noch, okay. Dann haue mer mol ab. Die Taschelamp bleibt ach erscht mol a. Mir is es liewer, wenn ich ach seh, was hier is. Un ich hoff, ich hoff wirklich, dass bald e Speicherstation kummt. Ladungspack, wunderbar. Un ab in de Tunnel hier. Ah, stockduschter widder. Na toll. Do misse mer hie zum Entkomme, alles klar. Do is nix weiter. Un 's Alien wart hier ach net uff uns. Boah. Okay. Research Laboratory. Okay, do brauche mer de Ioneschneider. Un ins Untersuchungslabor misse mer ach gar net rei. Gehen Sie zu Seegson Synthetics. Alles klar. Des heeßt widder mehr Androide-Spaß. Der Bewegungsmelder ist Ihr bester Freund, nutzen Sie ihn. Net wirklich. Wege dem Scheißding hat uns des Alien jo erscht im Schrank entdeckt, glaab ich. Also, mer sollt des Ding ach mit Bedacht eisetze. Un ich wünsch mer ohne Witz widder den Lauschmodus aus The Last of Us zurück. Des war so viel angenehmer, wenn mer sich dann wirklich uffs Gehör verlosst, als wenn mer so e Maschin debei hat, die à la Ghostbusters do vor einem hieworschtelt un im 70er-Jahre-Stil do rumpiepst wie noch was. Deswege, ohne Witz, mir wär uff Logik basierende Lauschmodus echt liewer in dem Moment. Aber ich hoff, mir können jetzt erscht mol speichern. Bringen Sie die medizinische Ausrüstung zu Taylor. Okay. Okay, do hämmer viel Schächte, durch die mer krieche müssen. Do durch die Deer kenne mer net. Finden Sie einen alternativen Fahrstuhl. Alles klar. Ich hätt aber so gern was zum Speichern grad, ohne Scheiß. Boah, dann ab durch die Schächte widder. Un ich hoff, des Alien steigt uns hier net durch, hinnerher. Boah, okay. Do geht's net weiter. Wart mol, was uffm Bode? Komponente B. Okay. Heieieiei. Ihr kennt se mittlerweile von mir, Ethanol. Noch de gute Jackie oder de Jim Beam. Dann, bäh, igitt. Sogar im Weltraum sauft mer noch Bourbon, des muss net sei. Igitt. Un natürlich klettert's hier rum. Des hat jetzt noch sei gemisst, ne? Okay, über die Kabel kenne mer net steige. Do is wieder der. Wer versteckt eigentlich den Alkohol in de Schächte? Jetzt mol ohne Scheiß. War des do irgendwie s geheime Versteck für die Arbeiter auf de Sevastopol hier, dass se hier ihren Jackie gebunkert hen oder was? Oh, ich hass des. Bitte sei net hier, Alien. Bitte sei bloß net hier. Okay, do simmer durch. Hüa! Ja, wunderbar, do is es. Das muss ich in Ordnung bringen. Endlich! Finden Sie einen Kompressionszylinder für den Aufzug. Des mache mer erscht, nachdem mer gespeichert hen. Oh. Okay, Mensche sin ach hier. Die haben ihn einfach getötet. Und jetzt sind sie auch tot. Also beruhig dich einfach. Okay. Huh, okay. Do hämmer wenigstens schon mol gespeichert, des is viel wert. Un ich deet sage, ihr liebe Leit, an dere Stell mach ich hier mein Cut. Un mir sehn uns in de nächschte Episode von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch, wo mer uns dann de Mensche un eventuell ach nochmol em Alien oder Androide stelle müssen. Des werre mer dann sehe. Mir geht uff jeden Fall richtig die Düse von dem letschte Deel un von de Vorkommnisse in de Krankestation. Aber mir sehn uns dann im nächschte Deel wieder in alter Frische. Machen's gut, eiern Jenki.